Aama diggoona wotote oogeesina'onaa shucheet Kafi Televizhiine dabbechina'ot, hach Kafi Televizhiinooch qanneet haneena'on yech giddeetone. Haneena'on giddebeetoosh naa tookkiya gemmota Antena Fiqartaane, ciirooch beddaha tookkiya giboon. Kafi guudo Dakki katamooch ooge woxoona goofeeti Dakki Daaru Salaam masjido goofo diireete. Tophiye fitawe koomite inde kicechinoonaa aabike Afrike ulemeena'ochi hille kicechi Dooktor Jeeylaan Kedirin dakka gibene niheena'onaa waraafe taate shuune yaabechina'o diiriye shafirooch daneteete. Solomoon Tasammi qannayit hanoon Amaanu'eel Kinfi giddeemmone. Xoobooshi danee yibbaatoon geddit Kafi guude inde qeejechino doono Indaashaw Kabbadinaa waraafe le qeejechinoonaa goye beere wulleeno doono Maasrashaa Balaachi Tophiye meeti gibeneena'ochi dooni tunoommona Kafi guudooshi daneemmi muslime gibene dabbechina'o bare gibene dabbechina'ona tookki iibaariyoona shoode ibbeemmi macceena'o tunoon gettichi, ebi tookki beemmi qocoon kuphiyo qaayimmo tunoono gettiteete. Tophiye Isliminne Mooshe Uleme Xoobe inde kicechino Dooktor Jeeliyaan Kadiri biqoodoona katame malloo tunet masjide diiriyooshi danetina'on ubba galletechi, ubbe gibenoochi dabbechina'o bareena'ochoono oogiyoona boono beemmoochi shalligichitone. Diiriye shafirooshi danet gibene dabbechina'o e masjide goofe shuuno tooci diiriyooshi bi shagoona oogetoommon imiritina'o tunoon gettiteete. In masjido toocoona oogate imiroone taa bekkato. Dakki katame maccee shigoona ooga galato giddiibeena ooga imiroone taa beeto. Ebi toocceemmoch wotta ta waana beeti heenoon ciinnimmona yaabechino yaabiti bootooch eboocha boonot bootooch danoona gijjoon ta iqqoona degoona ta waana ta kechi beeda heenoon keyoona taachi gaacoo aroo beeto tunammona macceena'on ciinnummona nallafooche jammariqi oogo beddaay listiro shuuna beetina'oche kottiqqiina oogooga shuuno beeti macceena'ochi iibaaroona danet wuxxeeto tunat qoodooch ooga imiroo nooch beete. Oogati imirikitimmone beeti, gallatoone ta waana beeto. Ooga imiroone taach imirikkito. Ebi ta no hizbo tunabe itto joodana no ariyaane ashoon tookki ne antana no danato tonto akke, ebich oogati imiroona oogati dastoon taach bekkatone. Oogiqqan ta imirito bekkatone ta waana. Hin masjido kottaqqi bi toocoon ciinnimmona hanaach daqqoona no ciinna beeti imiroye shiicha ebich daqqo beddamoona neqqa gabaannon. Amoocha getigaata hiniich beeti no kotta hooba hiniich beeti muslime gibenech macco ugatoomon bi haddo giishechoone. Ebicheeti moona and hanaach no ciinna moona ebitto beeggi beetoomon muslime gibene macco tunaba tahoona noochi imiro taachi imiro halla ebiqano beddatone, ibeeti gumo moone noocha geton. Ebichi daqqoonane ebi beshoon gallaxo ta hakkimmi noono taabbeemmo gaata, ariyo taabbeemmo gaata gallaxiyoogen tunateena oogate imiroon taa bekkaa beeto. Masjido kotte ebito ciimmooch beddaha bare bare degeena'on immiibee yagitina'o tunoon gettichi ciiroocheeno dabbeemmi wochoon beshiteete. Beeti no bara gibene maneena'o tuna beeta, no bara zoone daggo beeti no worado tunaba, bara worade xoo tuna bara zoone xoo tunaba, ebiyoom ta mokkiroon daamire no daamire ebiyoomon bi shuuneemmoch wocho beshiyo. Hini Daaru Salaam masjide macceena'on oogat gallato taa beeto tuna beeteena badde waati macceena'o hanaachino imiro qoodewooch waati macceena'o ooga gallato no waana beete. Ecci iibaare no geti gaata taato sheenoocho no tuna gaata noonna noona degeeqqaana ooga shaddoon ooga daachoon deeboon hakkito tunat qoodooch iibaarebon echeebon. Ciiroota beshiyeemmocho and masjidoon toocca, masjidoon tooccatoone. Noone Yeeri no degena and wotta masjidoon toocca hoonalli masjidooch sagideemma shoon no boobi shuriyoon no umiyeemmi goofoon goofato nooni ebiyo madrasooni emmatibeeti hini masjidoon haggiti geeshi dubbiye macco, Dakki katame astadadare macco ando ebiye afichoomon bitoomoch qixoon dufoona bi giidoon qoophaanoon bi gijjoon qoophaanoon no sheenot tunareesh hinin bi ciichemmooch wochoon besho qaawi. Waraafe daqqoona hin qachi natooch iibaariyoona pooletike gatteena'oocha macce gaachitinoon xishiyooch wodde shuuneena'o gawaatoona gallame qeeje iritoon biichi qanna daachechi gawaato bekko getteete. Saamu'eel qoccit qannayit hanoon Amaanu'eel Kinfi giddeemmone. Xaabi aabi gime Tophphiye maccena'ochi woraafe taatee daniye mooshe beere ullino Doono Yeshiwas Alemi biriyona beshet shiritti agenena'och kuppe dachon koberit kuxina'ochen ikonomi kuxon inditnona tijjitone. Bajeti natoch 18,000 tone bune yeyon daggi gabiyoch giddiyoch yameto tunemona 13,000 tono yedambe yeyon giddiyoch hakketo tunon wullino gettitone. Wullinoch biriyommona gallame qejjonona lesha gettinon xishiyoch shune goroch barit konjo icheti kuxina'ochen inditnona cekkete. Bare hinnona dachena'o ye besheta dabbimoch barit konjona kokakon echem kuxina'o beto tunon biriyocha bekkete. Bistibar gettet Benche shishe yemene shadde baro Siz katamocha barbare qoce gawatona ogeon kottetam. Bare shafro polise marsh bandona qeci hinnona bare bemo gettetam. Bare ogiyoch federalona warafe ogoge yabechina'o xa'och daneto tuno malletete. Hano Bench Sheke gude tate dane moshechone. Kocena'o partichi wochon toco hakkim hinnona kuppe shuno qawmo tuno gettetam. Kaf gudo Cani dubbe Bilxiginne parti gatte kore kexo barbare koce bo'ona yame tommoch dubbe yabechina'och harichon immite dubbe tate dane moshoche danet hanon Bruktawit Birhan giddemon. Tacho gedona kachit Bilxiginne parti koce yabena'ona nayina'ochi yame tommoch Cani dubbe Bilxiginne parti koce gatte ulleno Dono Takkele get haricho imiton. Gawatemi shafron andirona gonde shune yawoche keyona gachechina'och shittet gacon imo quye he iton. Cane dubbe Bilxiginne parti kore kechi ulleno boqqodona partichi ume kocena'on kuppiyona dabbim goroch dacho dewoch yammo qawimo tunon gettiton. Gawatona shallige kittinon hallona macochi gallame qecechina'on bishoch konjona shuno qawu he iton. Macochi bemi hinno shaddona kocona politike shunena'on gawatoch daqqi daqqona bet yabecho konjona shunemo shalligichiton. Yechet bajete natona Bilxiginne yamon dachecho tunoch gogona shuno qawu he iton. Cane dubben deqejechino Dono Terrefe Gebre Mariyam gettitomon Bilxiginne parti shijjeroch mashamit shoye tunoch yammo kichi shune bedane he iton. Bulli kocena'o partichi shalligon bono hakkim hinnoch kuppiyo quyemo tunon biriton. Bulli Bilxiginne parti nayina'o partina halle shalligena'on gachona kocon kuppiyo bulliwane quye he iton. Xoboch danet partina nayina'ona yabechina bono qodona bulli Bilxiginne parti shune bet gawatena'on gawatoch shichi dano qawu he iton. Partiche kindi bet yabena'on gawato yebesheta ibarona ekonomina politike moshena'o tommoch bono henon kechemo shalligichiton. Bono kitamtoch dicci qannaye kexo nexe shune kotona meti shadde womon Shisho Inde dubbe Buta Hori kateme bechina'o gettetam. Dubbe kateme umiyona konstrakshine kore kexo bi qodona dubbeoch dane bet dicci qannaye kexina'ona kobere bet shaddon dubbeoch macconi bariyona shune bi bemon archite dubbe tate dane moshoche danet hanon Habtamu Wolde Sillase giddemon. Shisho Inde dubbiyoch dane beeti gutte qannaye kexina'oche ikko Buta Hori dicci qannaye kexone. Hin qannaye kexo 2012 mare natoch yixiye tuggena'on yeshona 285 hektare showe tommoch kateme gofon bi koto arche. Qannaye kexo shunoch bi gitoy hach wodde shaddiyena'on koberibe wato tunon tijjiti kateme bechina'o daggoche Dono Xilahun Gabrina Genne Areggashi Abatina bono immiti qoyte xeppona qannaye kexo shunoch bi gitoy hach kitamton umiye qanna wodde non kachibe wato tunon biriyona ando tunegata bekkebe wati shaddona bono imiribe womono tijjitete. Ebin yakkiriti bechina'o ebi qannaye kexo tunaba dubbiye raqqona ichebeti konje katto maccon mirkimona shaddon debitone itete. Bare qoyto immitino wotta Dono Kebbede Abate tunemmona areno Buta Hori dicci qannaye kexoch kateme bechinone. Bo boqodona nimmene shaddiyo koberebe womon tijjona qannaye kexo daneti mallona moche bune industri xa'on qanna'ona bune oppi gofe bi kotona tunaba wodde gattona nimmene gaconi macce kuto danebe womono tijjitone. Ebin tijjiti bechino gamne gacon immibe wati qannaye kexo ando tunegata bono kitamton umiye qanna gamne no kachibete itone. Buta Hori daqqe uche kateme bi tunemo icheti maje teppona dicci qannaye kexo tunona wodde gaconi bi danon malleteti Buta Hori qannaye kechi shune shaddech Doono Taammiru immiti kitaamtooch waabeeti shaddiyo gamno tunoono tijjitone. Shune shaddeechino katamoch doye kexina'o aaco ceechona ogoge gaaco immi gattena'o gofe i macco gaacoon immibe boono womono malletiyaano beshaachone. Tune shaddeechino 2.1 miliyoone birewe woxxoon kichoona bari bare gofeenao gawaateebe womon tijjoona 2.5 kiiloomeetire maac shage gommi qeche shuuno gawaatiyoono malletetone. Qannae ketooch dubbiye qeejjoona maccee kuxo geddiibeeti dega dabbo ooge heenooni kaachibe womono tiijjitone. Buta Hori qannae ketooch xugge deeqeejjech doono Abaate Asaffi shirte agene daggooch wodde shaddo ciicheebe womon malletoona katamooch beeti bune ophi indaastiri gattoono nim shuuno daniyaane gurmaashenoocho shuune malle qechono tiijjitone. Ebommono yiixiye xuggeenaochi kojeeti qannae kechi dechiichi 26 humoye damba tunemmi maccee kutinao beeto tunoon tiijjoona wodde barbare gaaceenao danebe womono malletetone. Wodde besheti kaattoona qaaweeti shuraarooni macco gedo qaawimmo tunoono gettitone. Shishonde dubbiye kateme uumiyona konistiraakshine koore kechi wulleeno doono Worqu Agilli koridere shuune gattoono tune gaata wodde hunenao gawaateebe waateete itone. Ebini biriiti koore kechi wulleeno bekkeebe waati shaddiyooni kuphiyoochi maccee kuto kishoona kishoona tune yeshe shuuno qaawiye itone. Tophiye abi ke Afrikoch elektirike giide qoodechi tunoona qaxenoona bi yesho bireete. Ibaret Arab Emiriti Abu Dhabi dongeleb keemoche Bojji giixaan 4, 2018 maarenatoch beddaha Powering Humanity: Renewable Energy for Shared Prosperity im yaabe qaaruna giibeta 16nne aagete tiqqe elektirike giide agency RENA kice injoch Tophiye neexe wochech Dokter Jamal Bekirin keroona qoodiya beetan Tophiye Broadcasting Corporateoche daanet haanon Betelem mirgiddeem. Ambassador Jamal injoch bi geddi Tophiye showe tiqqe biriyona showe gaacha beet giido 98 kisho balloche damba andire giide xuuphoche daneto tunona no showe andire giide kicho baach tuniyan beeta haabi ke Afrike xalle giide qoodiyecho tunona qaxanon biyechiyon ebommono qindirona shuune beet gengerenao giyachemmoch tuniyona aagetoche shiichiti tunon tiijjitone. Ebiyo ikonomi dicoon kaarboone shuwoche xallet gommona xiishiyoch bi kotiit gabe daachitinon bekkimmona shahaaniyo tunon biritone. Afrike qaare tune dabbeem. Ayyere hinne shaddiyon beqqimona Tophiye Afrike qaare tune dabbeemmi tunon malletet Ambassador Jamaali Awuroppe haddona 2027ch Addis Ababa giyeem 32nne aagete tiqqe ayyere hinne shadde injo showe ayyere hinne diplomaasich biich beet heenon kuphiyowe beshata batti dicci beet showenaoch tatet giide shaddeyo xiisheemmona aagete tiqqe faayinaanse dego shitteemmoch ooge mallo tunon biritone. Ambassador Jamaali inde injoye daakka barbare showenaona kubbaaniye wullenaona gutteenaochi ihaateyo gedditone. Ihaateenawo Tophiye andire giide xeppe uumiye gamiche gofenawun ebommono COP 32 inje daachoch dege kiceetoommoch koonjo gedditinawo tunon embaasi Tophiye Broadcasting Corporateoch bi daachit qiho malletehe. Aagete tiqqe andire giide ejensi Awuroppe haddona Januwaari 26, 2009ch Jermen Boon katamoch andire giide toommoch koonjon gedona showenaochi teeknike iqqona poolisi boyo immem barit aagete tiqqe goro tune halleto tunemmona Tophiye mashaamon dukkona nayi tuno arichehe. 51nne Afrike neexe komite kote injo Addis Abebi katamocha gimoch danehe. Injo kuxeyani achi giddiyona bi diggitino quyet xallittine quye shafiron xiishiyon konjito tuno gettete. Tophiye haane gaacoche daanet haanon Taaddese Wolde Sanbet giddeemmona. Injo kuxiyane achi giddiyona diggitino quyet xallittine quye shafire xiishe ajende 2063 yame tooco imshimbona Afrike ikkittino qannayit 2026 shalligoona tuno gettete. Haduri yaabe qaare inde shalligo Afrikech achi diggittinona xallittine quye toommocho koonjite. Injoch Afrike ikkittine yaabechinao, ikkittine naayi showenaochi ambasaderenaona diplomasenao qoodeemmo tuno Itophiya haane gaaco ikkittinoche bi nanet qihona arichite. Injo Bojji giixaani 4na 5, 2018 maarenatoch giibet 48nne Afrike ikkittine shuune toociyoch mikkire kechi ihaatiyo, ebommono Bojji giixaan 7na 8, 2018 maarenatoch giyem 39nne yaabechinaoch injoch giddem sheqqe teppenao toommoch ihaateemmone geta uyehe. Ebiye daakkona koomito Afrike ikkittine dech daneebet barbare goreenaoch gawaaton, ebommono ikkittino maachi showe haddoona 2025ch bi geddit ihaatiyon beqqimi ripoortenao elleemminaone. Diggittino Afrike aagete qochiyani giixe kitamtenaon daakka ikonomi yesho goreenaoch rifoormoona bajete yamenaon ciinnim teknike sanadenao qanniyeminaone gettete. 51nne Afrike ikkittine neexe koomitenaoch injo Bojji giixaan 22, 2018 maarenatoch beddaha yagiyemmo tuno malletete. Ogeetinaon hashuchet Kafi Televizhiine dabbechinaot, hanachis Kafi Televizhiinoche qannitaaninaot itosh dabbibe yagitinaon shaayet haanon gidde abettosh naatokka yago geddeto ta Anteneh Fiqirtaane echeno aade qannayenaona tokki gallame yago diggo.